Nê, he lah ueh Brah Ndu đŏng, he lah ueh lĕ rngôch kon sau, kon klay nô ta he maak vơt dơn tâm du năm mhe tâm lơ 1 khay 1. Di tâm nar lơ deh hên me ai đŏng, he lah ueh oh kon, kon klay nô ta rĭng lĕ rngôch đŏng, he maak, he prăp mông mbơh sơm, dăn Brah Ndu gŭ ndrel he, sĭ ngă Happy New Year. Ma mi di lah răm maak tâm năm mhe. He lah ueh Kôranh Brah, he vơt năm mhe dăn Brah Ndu, ăn nau ƀŭn lap chiă uănh oh kon, kon klay, kon sau, ru mi, ru ki, ndô lĕ rngôch, he ndô pă Việt Nam, pă khân păng sau hơ đŏng, he plơ̆ lah ueh Brah Ndu, plơ̆ lah ueh đŏng lah oh kon, Brah Ndu ăn he tâm du năm rlau jêh he nhuat lăp tâm năm mhe đŏng. He lah ueh Kôranh Brah, ăn geh nau nkoch bri pơhơ rĭng măt oh kon, dăn Brah Ndu gŭ ndrel he, mâu lah bơh kơi dâk gĭt, may ră geh nau ngơi tơ đei dâk gĭt ơm. Năp lah geh nau găn, năp lah geh nau maak, năp lah geh nau rngot, knŏng dăn Kôranh Brah kơl, tâm gâp jêh ri năp sa he oh kon. Ma tơ ƀơ̆ đŏng rĭng mâu sĭt kon, mĭn đŏng, ƀŭn đŏng, he pah hăn tâm ƀơ̆. Bri êng he dăn Kôranh Brah kơl khân păng đŏng, lah ueh khân păng đŏng, bơ̆ ndơ he kon Brah ơi, sĭ nơh puăn nơh. He ai ăn, he ai ur sai, he ni run ti tŏ, sĭ lĕ kon vay. Bơ̆ đŏng jăm ai ăn nau mât rong hên, he lah ueh Brah Ndu, Kôranh Brah kơl đŏng ai ăn geh n'hâm suan. He mât rong hên, hên geh Kôranh Brah kơl đŏng geh nau đăp mpăn. He i mhât dô he, he jăng lĕ i nau bi kơi tah, ƀă ueh, ƀă yơh, ƀă tih, ƀă di, nau anh tâm, anh tay, ai ăn, geh i tih, geh i di, he dăn yŭk ma oh kon. Anh gơ, bol lah ƀơ̆ ranh, ang ƀơ̆ blau đeh, yă lah đeh nă, thâo lah đăk rei a kai, he nôk, bol lah hăn ti, anh. Lah bơ ang tăp lah pe, tăp pe ueh ma tơ ueh, tăp pe chanh, gơ hŏ pơ hŏk, anh plơ̆ mơ, he đŏng. Bơ hôm i tâm tơ, ơm i hên nơm. He, anh lah ueh Kôranh Brah đŏng hên he. Năp lah hên ƀơ̆ dơ hên geh Brah Ndu gŭ ndrel. Chiă uănh hên tâm du năm hên lăp lah ueh Kôranh Brah. He lăp đŏng i năm mhe, he gŭ năp dơ, he gŭ he lăp năm mhe. Hên năm mhe đŏng he tâm năm 2025 dăn Brah Ndu kơl ăn nau đăp mpăn, ƀư nau ƀăk lăp. Lĕ nau jêt jêr he Kôranh Brah ti kơl. Ngih vâl he gŭ drăp ndơ he dŏng ndeh klơ he njo dăn Kôranh Brah kơl n'hâm suan. Oh kon, kon klay lŏ kan. Ntŭk gŭ trong hăn he mbơh sơm dăn đah Kôranh Brah kơl. Măt nau mĭn he pah lŏ pah kan he vơt nau ƀŭn lap. Anh lăp lah ueh, geh nau nkoch bri ma dơ đah oh kon. Ai ăn kơl mbơh sơm ma hên đŏng, hên gŭ a dơ ƀơ̆ dơ mơ. Tăp i sa ngăn gŭ ƀơ̆ dơ, i nau i tuh i jêng gŭ ăn ai ăn mâu lŏng. Kăp i têch ndơ, pên ndơ, sep, mĭn, tui ƀơ̆ jăm oh kon. Lah ueh Brah Ndu hô ngăn ngên, lah ueh oh kon hô ngăn ngên đŏng, jêh dô jêh đăp. Ăn he ueh lơn đŏng, maak lơn đŏng, n'hâm suan geh nau dăng katang đŏng, lŏ kan geh nau ƀŭn lap, geh n'hâm suan geh drăp ndơ dŏng dăn Brah Ndu kơl, rnăk sa he geh nau đăp mpăn. Năp lah oh nô mê ăn he pe neh, he nau kăn nau ap nau nhi. Lŏ tâm rnglăp tâm gop đŏng he meh meh nê na nê he jêng lah. Ƀă ƀă he jêng lah ndŭl mpôl mĭt jiăng. He lŏ tâm rnglăp tâm gop đŏng, he lah ueh Brah Ndu nkoch bri he bar pe, he mhât dô he. Nguay, he vơt năm mhe. Bar, he mbơh sơm ai ăn lah ê ndơ ê năm deh ê nê. Lah hên tah ƀơi hôm geh ê nê am bơh ntơm. Rêh i dŭm hênh ai ăn ma ê lah ê nkah ê năm deh ê nê. Mbơh ăp năm, ăp năm mbơh nkah, hênh lah trin. Lah ueh ê mê, nê lah. Pôr thai ê ơ, nê lah ăn nê ma ê ăp năm, ăp năm ƀa kâu ƀa lĕk nê ăn nê. Tah trin nê, nhang ê kơ lah ueh ma mê ê kơ ndơ ăn ê, lah hơn dual ti nê dô, hênh lĕ ê. Oh kon ai lah ueh năm nar hên, hên geh ai ăn lah ai ăn, ăn prăk, lah ueh oh kon, he mbơh sơm. Nê he bơh geh nô nau, he mbơh sơm, dăn Brah Ndu kăp kơl lĕ rngôch he. Jêh oh kon he lăp nhuat tâm du năm mhe đŏng nar dôt Happy New Year. Jêh tâm khay 1, lơ 1, 2025 he ma dăn Brah Ndu gŭ ndrel he, dâk ndrel he mbơh sơm. Ơ Kôranh Brah Ndu, hên tâm rnê lah ueh Kôranh Brah măng a, jêng tâm măng nar pe ơ Kôranh Brah. Jêh ri tâm lơ 1, khay 1, năm 2025 ơ Kôranh Brah, hên hŏ găn jêh tâm du năm ba kơi. Rlau ma nê ơ Kôranh Brah. May dơi chiă mât gâp bơh may tât njêng gâp tâm trôm ndŭl mê, tât nar a gâp hŏ ranh jêh, lĕ tât tâm bơh tât 70 năm jêh gâp ơ Kôranh Brah, yor ri nar a nguay jêh hên vơt dơn tâm du năm mhe, dăn may gŭ ndrel gâp lĕ ur kon, oh kon, jêh kon sau ta nơh. Jêh hên geh ƀư ta năp may lĕ nau tih mhĭk. May dơi jut rao jăng đah ma nau pơpach. Ăn hên blang jêng rnơm hên joi ƀon bri đăch Brah Ndu. Ntŭk nây yơh jêng rêh n'ho ro. Hên gŭ rêh ta neh ntu a jêng ntŭk hên jêh păt lăp dơm. Mâu jêng khlay ôh ơ Kôranh Brah. Ăn khân may joi hŏm gâp, gâp hŏ joi jêh khân may trŭnh ta neh ntu. Jêh gâp geh ma ŭch tâm rklaih khân may tă bơh nau tih. Nar a hên vơt dơn jêh tâm du năm mhe, nar mhe đŏng ơ Kôranh Brah, jêh may kăp kơl. Rlơ̆ rgâl nuih n'hâm hên jêng kloh ueh ta năp may, geh srôih tâm lĕ nau hên gŭ rêh ôi măng, lŏ kan, siăm nau rêh rnglay săk, nau may ngơi rêh tâm huêng hên, siăm tâm hên tâm ăp nar, may kơl lĕ ta nơh, oh kon, kon klay gâp rĭng, ƀă mâu dơi rĭng, khân păng gŭ ta bri yôk yang Bunong may. May gŭ ndrel, nar a hên prăp mông mbơh sơm, hên jao lĕ oh kon, rnăk tơr kon sau kon klay gâp ta năp may ndrel ma ntŭk khân păng gŭ, tâm ban lĕ may gŭ ndrel, tâm măng ai lor hên dŏng dâng ndơ sông sa piăng trao, dăn may gŭ ndrel, mbơh sơm jao Yêsu Krist. Amen. Hên yơ lĕ nau hên dăn a tâm mpang ti nau Brah Ndu lĕ nuih n'hâm ma Yêsu Krist. Amen. Lah ueh. Randy. Bi sâm, sâm sa ta? Lah ueh, bi sâm. Haleluya, Brah Ndu, Kôranh Brah Ndu. Sâm pai, sâm pai, may pư, ăn ta ăn ma khay. Ăn bi pat, tuh, tuh. May ăn đô, đen. Đô. Ăn tu tu. Ơ, kăp. Kăp re. It's all melt, Randy. Melting the candles. Not two more. Yeah. Takes two people to do it. Quicker. Okay, here we go. Oh, got it melting. I know. Here. Amy, come here. Sit with Odette. Sit with Odette. Come on. Go, Patty. Over there, Randy. Abby, dear, come on, sit down. Ready? One, two, three. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to me, dear. Happy birthday to you. Kuah ke? Không, không, không. Kuah, kuah, mày chụp hình. One, two, three. Hey. Good. Mẹ, mẹ. Phải không? Just a minute. Sa sam. Mă ndơ hơi hơ. Jay Ih, bơh. Geh pêng keo ma, ih sau me glah bơh ueh, ih sau me jăng nơh. Okay. Sau okay ta chơ. Geh tê mpar mpar nơh lah. We sit over here. We sit over here. Geh tê kra mpar mpar. Sa ih sau khe ta chơ lah. Pêng, anh bơh ueh glah he sa me lĕ geh bon ha ta. Yơ sa. Hăt ta ta, hăt kram. Thank you. Geh kram bơh jăng, okay? What you guys doing today? Sleep late. Đăng kram bơh jăng tay lăm mă. Ơ, tơ. Aho. Go eat jasmine, and then the cream one. Oh, go. I go get coffee over there. It's okay. Is it good? Yeah, it's good. Not too sweet. No. It's from the Mexican bakery. Ngan gân dai nơh ta. Oh, wait, I like the cake we go over there. Remember, San Andrea? And green. Oh. I like that. It's a lot, Mexican, No, that was Colombian. Colombian? We're not Mexican. That's like so good. I wanna go there again. It was one of the Colombian bakeries. Lah ma kai tâm du sa gŭ ngăn lah dŭl. Na chăp play grep. Next time when they come here, we go. I don't know when she's gonna come. She said she might come around summer. Summer? Yeah, she texted me yesterday. I mean, she texted Ricky. I don't know when I saw it. I saw you text me. Gay lah rngôch, cho Happy New Year, bơh năm mới. Hả? Ơ kon, nau nau, bơh mâu anh, lĕ lah gay lah rngôch.